Ngeraso terancam samo HP diambek uwong, Indra wargo Jalan Panca Usaha Lorong Wakaf, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, bikin laporan polisi, berharap pelaku bisa ditangkep. Dak terimo HP-nyo diembek, Indra wargo Jalan Panca Usaha Lorong Wakaf, Kecamatan Seberang Ulu 1 Palembang, datangi Sentra Pelayanan Kepolisian Terpadu Polrestabes Palembang. Diungkapke korban, kejadian bemulo pas terlapor datangi korban yang lagi tedok di rumah. Tibo-tibo datang terlapor ngaku nak nyelesaike masalah lapak jajoan di pasar. Tapi saksi samo bini terlapor terjadi cekcok, sehinggo korban samo terlapor jugo terjadi cekcok. Yang dak lamo itu terlapor ngambek obeng di jok motornyo, sesudem itu ngarahke obeng tersebut ke arah korban. Korban yang takut ancaman dari terlapor langsung mundur, sehinggo HP korban tecampak yang tibo-tibo diambek oleh bini terlapor. Sesudem itu keduonyo langsung ngelarike diri ninggalke korban. Akibatnyo korban ngalami kerugian sikok HP Vivo Y91 dengan rego Rp1.500.000. Salah lapak di pasar lah. Salah lapak di pasar. Salah lapak di pasar. Nah, setelah itu dia datangi ke rumah, cak mano? Dia dewek datang ke rumah. Aku baru bangun tidur. Nanyo bini aku, "Ado?" Kata bini aku jawabnyo. Terus? Jawab bini aku, "Ado." Katonyo, dio minta tanggung jawab, mano lah, diajak ngomong baik-baik, dak galak dio. Langsung buat keributan itu, dio ngancem tu maki obeng, langsung keluarke dari motor. Pas itu kan bepecuh samo betino, pas samo betino dio tu melok-melok. Melok-melok tu dio marah bini aku, otomatis aku melok sebagai lakinyo kan. Pas aku melok marah itu, dio itu langsung ke motor, dio ngambek senjato tajem, obeng. Sampe nyampak tu, pas dio ngeluarke obeng, pas dio ngeluarke obeng itu, aku langsung temundur. Temundur, HP ku pegang nyampak, langsung diembek bininyo. Laporan sudem diterimo petugas SPKT, selanjutnyo ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.